Ингушские башни для своего времени были подлинным чудом человеческого гения, как для нашего столетия новые шаги человека в небо. Евгений Крупнов. Горная Ингушетия. Сказочный, легендарный край. Здесь всё слилось в единое целое. Горы и башни, храмы и святилища, боль утрат и надежды ожиданий. Здесь каждый аул имеет свою историю, окутан преданиями и легендами. По неполным данным, в Горной Ингушетии сосредоточено более 160 историко-архитектурных памятников. Каждый из них имеет научный и практический интерес, представляет собой высокий образец строительного мастерства. Но мы, к сожалению, мало знаем о них. Восполняя в какой-то мере этот пробел, мы решили рассказать отдельно о каждом башенном комплексе. Саьлге яхача юртах дувцача хана хьоаха ца еш ергьяц МагӀой яха моттиг. Аьле де хьунихи улас. МагӀой, цун воша Охлой малхбалехьара форд йистера хьабаьхка баьхарца. Охло, лоам ца соцаш, черсий болча оагӀорахьа дӀа а ваха, хӀанз Инархи уллача ваха хиннав йоах. Дукха рузкъа а долаш, даьла хана цига ваха хиннав из. МагӀо лоам сацав, ший цӀерагӀа йола юрт йилла. Низ бола бӀу болаш, чу латташ лай болаш, наьра къонах хиннав йоах цох. Тахан йолаш я укхаза чухерца гӀалаш, элгацаш, малхара кашамаш. Цхьан хана дукха нах гуллуш хиннаб йоах укхаза, вахарах лаьца дувца декъа. Саг массаза хиннав кхоана хургдар ха гӀерташ, диканга сатувсаш. Иштта хиннаб цхьан хана укхаза баьха нах а. Шурийца лувча а вий, саг вохийташ хиннав йоах элгаца чу бийса яккха. Ӏуйра юхавеча, цо наха дувцаш хиннад бийсан шийна дайна гӀа. ТӀаккха вӀашагӀкхийттача наха а, цӀув саго а маӀан деш хиннад цу бийсан дайнача гӀанах. Цунга хьежжа хиннад дӀахо доацача хана де дезаш хиннар а. Саьлге яхача юртах, укхаза баьхача наха хьаьша тӀаэцарах дийцар тхона дукхагӀа йола ха укхаза яьккхача Завуров ТӀахьира. Укх Саьлгах лаьца хьайна ховчох дувцал тхона. Укх Саьлгах лаьца мишта дувцаргда вай хьона, шо хьа дӀадоладе дезаш йола план дий хьона шун. Тхо хьадоладенна. Укхаза баьхача тайпах дувцал, эггара хьалха малаш баьхаб укхаза? Укхаза баьхаб Зовранаькъан. ТӀоюрт бахаш бола Зовранаькъан. Тхо вӀаший юкъе йиша-воша доацаш, дика-во долаш вӀаший дий хьона вежарий да. Сона царна юкъе ворхӀлагӀа дола ма дац. Зовранаькъан боацаш кхы тайпара? Цу тайпара дий хьона, Зовранаькъан боацаш кхы саг ваьхавац укхаза. Доданаькъани, Зовранаькъани, тхоай дий хьона, духхьал цхьан цӀен нах да тхо, юкъе йиша-воша доацаш. А фамилеш хувцар ба. Ну, малаш я хӀанз фамилеш хийца? Цар фамилеш дий хьона, аз фамили Завуров йоаккхийт. Йоаккхийт. Марзиев яхар, цхьаккха, Марзиев яхар цхьаккха ба тха дий хьона. Хьабажа волаш. Так, шиъ. Марзиев цар йоаккхийт. Эльжиркиев дий хьона йоаккхаш дий хьона, ераш Мусай Уцай ба дий хьона. Эльжиркиев йоаккхаш. Пуги йоаккхаш Ӏийсар ба. Ваьха вий хьо укхаза хье? Укхаза, дий хьона, ваьв, укхаза ваьха, ваьхав. Укхаза, дий хьона, со, дий хьона, укх мехкара дӀавигав со, дий хьона, 44-го год. ДӀа тӀайоалаш я БӀипал яхаш цхьа моттиг хьал. ДӀа дехьа те, дий хьона, болаш ба губа шаьре. Цу БӀипал, дий хьона, жийга волчара, дий хьона, чу а вена, уж салтий хьабаьхкача. Чу а вена, дий хьона, цу дийнахьа уж салтий бӀаргабовла сайна, са кхетам хеза цар форма а, аз. Чу а вена, дий хьона, цу наькъа со цӀагӀа нийсвенна, дий хьона, царца Ӏовигар со, дий хьона. ЗӀамига вар со, дий хьона, зӀамига вале а, дий хьона, гӀазкхий мотт хацар со, Дала кхоллама хацар. Цига, дий хьона, хьа тхоай бараш нийсса болаш, дий хьона, хьа венна дӀаваьнна гур вар. ТӀаккха, дий хьона, укх баьха болаш бола нах, укх баьха болаш бола нах, дукха, дий хьона, хьаьша-да чу а латташ, укх ушиле. ХӀанз укх, дий хьона, чулхачача, хӀанз хьалош йола укх моттиге лела хени кхачахьа, дий хьона, чубалар болча нахал дукха хьаьша-да а лесташ, укх мехка чувена хьаьша лелавеш, дий хьона, берригаш мехка цӀе хаза, дий хьона, дика къонах лоархӀаш, дий хьона, Билан вар тха. Элжаркъи ю. Цу Билан да Эжаркъа, дий хьона, цу хьалхарча кашамашка гӀолла, эггара хьалха укх мехка, дий хьона, дедийнар из ва, дий хьона. Укх юрта пишкийнар из ва. Укх юрта. ТӀаккха, дий хьона, эггара хьалха иман диллар из ва. Укх вай хӀанз укх мехка, дий хьона, чу, дий хьона, хӀанз укх ушиле, дий хьона, вай ломача иман диллача нахах саг ва из эггара ма. ТӀаккха дийша саг хиннав из, кӀезиг-дукха, дий хьона, дийша цо цул тӀехьа. Цун ши воӀ хиннав из, Эжаркъи Билани, Элбузари яхаш. Эжаркъи Элбузари. Цу Элбузара, дий хьона, баьнна, дий хьона, ба Ӏабдул-Хьалим уж яхаш, Ӏовда бахаш. ТӀаккха е Билан къонгаш цига бах, дий хьона, тха. Дика болча наха нах, дий хьона, баьха моттиг я. ХӀанз аз деш дола къамаьлаш хьадараш, дий хьона, ТӀох яхаш вар тха, Муси ТӀох яхаш. Из Муси ТӀох яхар 120 шу даьнна саг вар. Из лача хана. Тха даьна, цунна юкъе, дий хьона, из лача хана, дий хьона, да лача хана 6 шу даьнна вар со, из лача хана, дий хьона, 10-гӀа шу дар са. Цунца жига ухаш, цунца, дий хьона, цхьацца мел илдеш, дий хьона, тха нана сунца дӀа а вохийташ, дий хьона, жига. ХӀанз иштта лелаш кӀаьнк вар со, дий хьона. Цу ТӀоха дувцаш шоайна хьахеза укх мехка, дий хьона, хӀама дувцаргда аз шоана. Аз шоана хӀама дувцаргда аьнна аьлча, из дӀара ма Ӏа тӀа, эггара хьалха, дий хьона, тха даьй баха баьхка моттиг я из. Эггара хьалха, дий хьона, кхера Ӏобилла моттиг я из. Укх мехка, дий хьона, хӀама йиций, хӀама, гӀишло йиций, гӀишло йиций хӀанз? ГӀишло хӀанз дӀара ер мо гӀала яр цига вай цӀадаьхкача хана Ӏояржай из. Из Ӏояржа гӀишло, тӀо, дий хьона, моттиг, цӀу цига багӀаш, дий хьона. Моттиг я цига, дий хьона, кашамаш цига дохкаш, малхбар кашамаш. Доккха, дий хьона, 6 метр, 7 метр кӀоарга долаш, дий хьона, дӀачудохкаш кашамаш. ТӀаккха цу тӀа уллаш, дий хьона, цхьа кхера ба. Иштта, дий хьона, тӀагӀолла Ӏобаха безаш ба из кӀезига, дий хьона. Из кхера мишта ба аьлча, цхьан заман чухь из кхера кочахарал белло хьа а воккхаш, дий хьона, говра барг чулаьтта. Говра барг. МоагӀачун, дий хьона, говра дилоз беб баьхаш, дий хьона, хӀанз иштта цӀи йолаш, дий хьона, из кхера ба из, дий хьона. Иллаб цига цаӀ, цига иллаб цаӀ, тха иллаб дӀа тӀашка. ТӀаккха цу тӀашка илла чу хилаб нах. Из хӀанз уллаш ба из кхера, вай цӀадаьхкача дӀахо. МоагӀа яха саг хезавий хьона цу? Эшка МоагӀа, из тха да ва из. Хьадоладенна моттиг. Хьадоладенна моттиг, дий хьона, МаӀаз яхаш хиннав из, дий хьона, эггара хьалха укх мехка ваха венар. Укх мехка из ваха воагӀача хана Эзми цӀоган тӀа сецав из. Эзми цӀоган тӀа, дий хьона, цхьа цӀа мара даьха дац. Цхьа цӀа мара ца дахача хана, хӀанз цу боккхача наха хьадийца къамаьл ду хьона аз. ХӀанз цунах, дий хьона, дийца хабараш кхы тайпара дувцаргда аз. Цу метташке, дий хьона, цхьа фара хьозиг, мехсет тӀа, хӀунех-минех яхаш, цхьа хӀамаш хиннад яхаш да, дий хьона. Уж, дий хьона, из цунга хиннад яхаш, дий хьона, из положени я цу боккхача наха ювцаш. Цул тӀехьагӀа цу хьозилго бӀи биллача мара вахар диллаш йолаш хиннавац йоах. Цига кхаметтел, цига, хӀай? Фера хьозилг оал цох, фера хьозилг оал цох. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, цига ваха венав из, цига цо бӀи биллаб, цига ваха хиннав йоах из. Йовлаш саг йоалаяь, йовлой. Йовла цаӀ, Эзми цаӀ, ши цӀа мара, дий хьона, цу дӀа йовлаш саг йоалаяь, цунах хьадоладенна пхи воӀ хиннав йоах цун. Из МоагӀа я, Ги я, Циким я, Чапилки, Чапилкишвили яхаш. ЧӀиндахой я, дӀа нохчашка ба. Казбеке ба, Чапилкишвили яхаш, гуржий. Укхазара хьабаьнна ба уж? Укхазара хьабаьнна ба. ТӀаккха уж, дий хьона, пхи воша хиннав уж. Ер МоагӀа эггара воккха хиннав. Из, дий хьона, гуржех, дий хьона, доккха хьоашал долаш, чӀоагӀа, дий хьона, моттиг ма хиннай из гуржех, тхьовра дийнахьа шоай, дий хьона, йовза долаш. Цу метташке царца, дий хьона, хьоашал долаш, дӀа-хьа, дий хьона, царца балат йолаш, дий хьона, хинна хургва цхьа ший, цхьа деций хинна хургвац вар из. Цу метташке, дий хьона, из хьоашал долаш, из волча хана, дий хьона, Цикимас е, цу ЧӀиндахочои цар дегӀа вига-вига, е Ги, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, хӀама юаш саг хиннав, мишка ялтий, дий хьона, кхера уст буаш саг хиннав йоах из. Ер кхаба хала вайна, дий хьона, гуржий дукха ахча лургда вайна. Ер, дий хьона, дӀа а вига вохкаргва, ер мукъаваьча цӀа а воагӀаргва аьнна, дий хьона, дӀа а вига цу Цикимас е, дий хьона, цу, дий хьона, ЧӀиндахочо е цу, дий хьона, Чапилшвили, цу кхаь вошас вехкав из. Вехка, вехка, дий хьона, из Ӏовижача, дий хьона, из хӀама даь, из Ӏовижача, дий хьона, наб еш хиннай йоах цо кӀира, сом ца воалаш. Цул тӀаккха, дий хьона, цигга, дий хьона, ер сом яьча вихкав из, ер къам, дий хьона, ер фуд аьнна, дий хьона, хьаяьча. Дера иштта хьо тхога вехкав. Ший, дий хьона, пхьарса йохкаш йола хӀамаш тийда, дий хьона, цигара мукъаваьнна цӀавена из. Из цӀавоагӀача хана хьалдагӀа тӀадагӀаш дола ши зӀогал гой хьона. ХьалдагӀаш лоам тӀа тагӀаш дола ши зӀогал. ХьалдагӀа лоам улла сехьа тӀадагӀаш дола ши зӀогал гой хьона. Цигга тӀа а ваьнна, цу тӀера цӀогӀа техад йоах цо. Охкарча гӀолла хьатӀаваьнна. Цу тӀара цӀогӀа техача, дий хьона, делкъиг хӀана дуаш баьгӀаб йоах уж вежарий. Амма МоагӀачо хӀама хайнадац цунах, дий хьона, МоагӀа дӀа а хиннав Гуржега. Цул тӀа цигара, дий хьона, тӀаккха, дий хьона, цӀогӀа техад цо, со воагӀаш даха мича гӀоргда шоана. Цигара цӀогӀа техача, цигара вада дӀаваха, дий хьона, Ги тӀума ваха хайнав. Циким, а, Ги, дий хьона, цул тӀа, дий хьона, чувенав, е Циким вадав. Е Циким хиннав йоах берригаш тийшаболх лелабер. Цул тӀа, дий хьона, дӀа а ваха, эздий, дий хьона, ваха хайнав из Циким. Е ЧӀиндахо, дий хьона, нохчашка Ӏовахав, е Чапилшвили, дий хьона, Казбеке хьачувахав. Цул тӀа цига баха хайшача, дий хьона, МоагӀа цӀа а вена, цу МоагӀачо, дий хьона, иштта, дий хьона, фуд ер, мичаб ераш аьнна яьча, дий хьона, иштта, иштта болх ба, дий хьона, иштта, иштта болх ба аьнна. Къамаьл даьд цо цу вешийга, дий хьона, Гийга. Из мара-кх се ца везаш волча вежарашца вахаргвац со аьнна, дий хьона, Ги цигара, дий хьона, Ӏе ца тӀагуш, дий хьона, дӀа а ваха, тӀума ваха хайнав. Цу тӀа оаха, дий хьона, хьадаь къамаьл, дий хьона, из харцлийнавале, со харцлуш, дий хьона, цига нах сайна хьахеза къамаьл из да са цунах лаьца, дий хьона. Из тӀох мишта саг хиннав аьнна яьча, из тӀох дика болча нахах саг хиннав из, хьанал мерза саг вар из, дий хьона. Воккха саг вар из, Ӏовийрза, букъ вийрза, воккха саг вар из, йоккха маччалаш, лоа санна. ТӀаккха, дий хьона, хьаьша да веача, дий хьона, цун сесаг Нани яхаш, Нани оал цунах. ТӀаккха цу сесага, дий хьона, оалаш хиннад цу тӀох, дий хьона, пхьар Ӏадо аз, Нанега аз до аьле оалаш хиннад цо хьаьша веача. ТӀаккха, дий хьона, цо, дий хьона, пхьар деш хилча, дий хьона, котаме кхадар де, араяла езар белло ховш хиннай из. ТӀаккха из нана, из, дий хьона, сесаг, дий хьона, хьа а гӀатта, из дӀайолаелча, дий хьона, волча ваьгӀав цу хьаьшас тӀох. ТӀаккха из хьа ца гӀотташ ягӀача, дий хьона, кхы цунга хӀама ца оалаш, араваьле уст бувш хиннав из. Иштта, дий хьона, хьаьша лелавеш саг хиннав из, дий хьона, из тӀох, дий хьона. Иштта, дий хьона, вай дохача хана укх юрта, дий хьона, ворхӀ цӀа дахар. Хьан юрта цӀа дехача укхаза даьха дича? ТӀаккха укхазара, дий хьона, Ӏо Сибрегара цӀавеча, дий хьона, вай дохача хана, Ӏо хьа цӀаз йола тӀалатташ йола моттиг, из латташ йола йола. Цу йола тӀалаттача метте, дий хьона, вай дохача хана даь цӀенош дар тха, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, цу дӀарча, дий хьона, кара хьокхаш болча херхаца херх хьакха, дий хьона, хьачена ардакх латтар тха цу чу. ТӀаккха дика даь цӀенош дар Ӏаламат аьле, кӀалха подвалаш йолаш, дий хьона, дика, дий хьона. Доккха ши цӀа я, дий хьона, цхьа ичи йолаш, дий хьона, хьалхашкахьа а. Дехкал, дий хьона, цхьаькха цӀенош дахар тха, кхаьнна цӀенош. Улам хьавера со, дий хьона, хьавеча пхи чу а бахаш, дий хьона. Укхаза латташ дар, дий хьона, цу гӀала чу пхи бахар, дий хьона. Укхаза пхи цӀа, ялх цӀа, дий хьона, пхи дахар. Цул тӀа се воагӀаш, дий хьона, хьавена. ТӀаккха Ӏо шолха, дий хьона, сацавар со, цӀа ца ваьнна. ЦӀа ца ваьнна, саца, саца, цига соцакхухь со, дий хьона. Нах бахача соцакхухь со аьнна, сацавар со соцача хана. ТӀаккха цӀа ма даьхкинге, дий хьона, юха хьа а вена, укхаза, дий хьона. Юха иштта зерате хӀаманга вахача, ший-ший ваьхача метте чугӀо аьнна яр. Къамаьлаш дир цига наха. Видни нах, дий хьона, цӀабаьхкача наха. Цига баьхача наха, кӀалбаьхача наха, шолха. Юха кӀезига, дий хьона, дош оттадаь, дий хьона, улам дукха нах хьачубаьхкар. Хьуле баьхкар, иштта баьхкар. Со иштта вера, дий хьона, воагӀача хана. Цул тӀа воагӀаше, дий хьона, со цӀавера, дикка ха яьккхар, дий хьона, цу пхечо араяла ца тугаш, елхаш. ДӀа орца а баьнна акхар. Ишкол яц. А тоне, дий хьона, укхаза, дий хьона, тика яц. Бераш дешаш моттиг яц. Укхаза ваха йиш яц аьнна, дий хьона. Иштта укхазара дӀадохадир тхо. ДӀадохадаь, дий хьона, цу курочка тӀера моттиг йийха сайна. ЦӀа дийха, дий хьона, Ӏоаравала таро яцар са, дий хьона. ТӀаккха Ӏоаравала, цӀа де а, кхыдар де а таро ца хилча, дий хьона, дӀа-хьа мишта. ТӀаккха иштта хи сацар со. Са положени иштта яр. Тхо укхазара дохача хана, виъ вошеи, ши йишеи, нанеи, дий хьона, ворхӀ дар тхо. Царех, дий хьона, цӀавенар со цаӀ ма вац. Царех, дий хьона, цхьа йиша ма йий тха, цхьа йиша, дий хьона, йиса. ТӀаккха вожаш цига дӀабехкаб оаха. Веннар, дий хьона. ТӀаккха укх цӀагӀа, дий хьона, верг 12, 11 хиннав тхо, дий хьона, 11-нех, дий хьона, хьа цу цӀа висав тхо, дий хьона. ХӀанз иштта сположени йолаш моттиг я, хӀанз укх цунна дика хул, дий хьона, хӀамаш, хьа дагадоагӀаш дукха хӀамаш да, дий хьона. А укх чу баьха нах фу нах хиннаб? Укх чу баьха нах. Укх чу баьха нах, дий хьона, ер Хьули, дий хьона, уж мозал боабеш хана, дий хьона, цу метташка, дий хьона, цу юкъе, дий хьона, хиннав аьнна, дий хьона, дӀавихьа, дий хьона, Сибре 13 шу даьккха цӀавенав из вола ДугӀаш. ТӀаккха, дий хьона, Ӏорча Ӏежах хьаухаш хиннаб нах. Укхаза вола, дий хьона, тхо тховбараш ма ихабац, хьал дӀагӀолла хьатӀабувцаш новкъа. Цу Ӏорча Ӏежах хьаболхача наха, дий хьона, ара, дий хьона, ше волча хана кхайкаш хиннав из, дий хьона. Ва хьанехк, ва минехк, чувола. Моз баьккха диа гӀоргва хьо, дий хьона, кӀаьдвенна гӀоргва хьо, мацвенна гӀоргва хьо, аьле. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, ДугӀаш волча гӀо да вай, дий хьона, нокхараш лелдеш, тускараш лелдеш хиннав из. Иштта ДугӀаш волча моз баьккха диа гӀо да вай аьлча, тухий балаш Ӏооттаеш хиннад цо, дий хьона. Цу, дий хьона, мацал а, хьогал а, дий хьона, из бала хайна унахана из, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, тухи сискали, дий хьона, Ӏооттаеш хиннад цо балаши, дий хьона. Шо деза ди, дий хьона, тух-балаш да шо. Шо места, дий хьона, моз баьккха да шо, оалаш хиннад цо, дий хьона. Иштта хӀама хайна хиннав из. Иштта, дий хьона, уж къонахий, дий хьона, е Эжаркъа, дий хьона, е, дий хьона, Элбазар, е Билан, цӀи хадза, дий хьона, мехка ахьалашка бовзаш, дий хьона, из долаш, дий хьона, нах баьхаб укхаза. Диъ долаш, бусалба болаш, талха кхы саг воацаш, дий хьона, баьха нах баьхка моттиг я ер. Е гӀалаш, Мовсара наькъан яхаш, дий хьона, цу ДугӀаш, дий хьона, веший къонгаш хиннаб, дий хьона. Цар е оалаш, дий хьона, цар цӀи тӀа йолаш яр, дий хьона, из ИгӀ яха гӀала. ТӀаккха ер Дзовра наькъан, дий хьона, Дзовра наькъан, дий хьона, я оалаш хиннай е лакхера. Цига доал, дий хьона, Билан деш хиннад, дий хьона, доал цу гӀалий, дий хьона, доал цо деш дар, дий хьона. ТӀехьара хӀанз дӀахьажача хоза баьгӀа йоагӀаш вайна гонахьа хьо я. Косами хьо я, кхы ер я. ТӀаккха цу хьунах лаьца аргда аз хьога. Хьунах лаьца тха йиша воӀ хулаш вар Байсолта Ӏадал яхаш. Из Ӏадал, дий хьона, укхаза, дий, вай цӀадаьхкача хана, дий хьона, тхо долча, укхаза нокхарий долаш, дий хьона, укхаза Ӏуйра из дика ха йоаккхаш, дий хьона. Оаха мангал хьакхар цунна цхьан шу шера, цунна йол йоаккхаш из еш, дий хьона. ТӀаккха цунна, дий хьона, доахан гижа леладир аз, дий хьона. Ӏадоаккхаш укхаза цунна гӀулакха. Цу Ӏадала цӀен яр, дий хьона. Эггара хьалха, дий хьона, 22-й год, дий хьона, курорт йилла аьнна, дий хьона, план яьккха, дий хьона, из моттиг йолча хана, дий хьона, укхаза, дий хьона. Хьал цо Ӏочудаш йолча моттиге, дий хьона. Е из, дий хьона, оаха гухацанашка оал цох. Ӏочудаш, из укх мехка, дий хьона, из тайпа хьо йола моттиг хиннаяц. Вай совхозо, дий хьона, совхоз йолча хана тхьовра, Корасунхоз, дий хьона, цига йолча хана Лаьно Ахьмад волаш, из волча хана, дий хьона, Пугиев, дий хьона, ер Марзиев, дий хьона, Абуйс, дий хьона, директор волаш, дий хьона. Из болх болча хана, дий хьона, цу хана йохаяь, дий хьона, Ӏайяьр со. Цига, дий хьона, курорт йилла аьнна, дий хьона, оттаяьяр аьнна яр со Ӏадала из моттиг. Цул тӀехьагӀа из курорт йиллача, дий хьона, хуржа расход а, дий хьона, цо хьабеш бола пайда массехк шера, дий хьона, из, дий хьона, оправдать дергдац аьнна, дий хьона, никъ хьабоаккхаш, дий хьона, наькъа, дий хьона, хала я аьнна, дий хьона, курорт йилла йисар аьнна яр. Укх хьона, дий хьона, енача комиссена, дий хьона, Ӏооттабаь бола, дий хьона, диагноз, хьона диагноз, дий хьона. Пандараш деш дола хьо йий, дий хьона, дӀа лекхаш дола пандараш дий, уж пандараш деш дола хьо, дий хьона, йий аьнна, дий хьона, цун диагноз из йолаш, дий хьона. Е тайпа хьо цхьанне махка яц аьнна, дий хьона, иштта латташ я, дий хьона, цун, дий хьона, качество хьона. Цу хана хинна, дий хьона, положени иштта я аьнна, цу Ӏадалца дувцаш, дий хьона, из къамаьл, дий хьона, хьалаьца из дар сога, дий хьона. Хоза моттиг я, Салги. Хадданза малх тӀалатт укхаза, дукха хьасташ да. Укхаза ер мо хьо йолаш дукха моттиг яц ераш лоам а. Ӏалама памятник аьнна, статус еннай цу моттиге. Цхьан хана укхаза курорт йилла еце, хьанхо дӀахо йодача хана укхаза дагадохе, турбаза лакха йола гӀишло я, е мохк дика бовзийта.